Awˬ ha 10 maˬ, Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve. Awˬ hkuiˉ peuˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 41, ka naˉ 47, ka naˉ uiˍ ve 42, ka naˉ 28 hk'a gaˬ. Caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ ve 7 hk'awꞈ hk'aw meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la htaˇ caˇ tuˬ awˬ pon, Yoˇsehꞈ yawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ shaw hpoˆ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la htaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ hawˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ mvuhˇmiˬ le le meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ 10 g'aˇ htawˇ, yawˇ geh caˇ tuˬ ca vuiˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ chaw jaˆ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, 3 nyi hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw yuˬ keu taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ yonˍ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ choˬ kaꞈ chehˇ taˉ leh, nawˬ hui ve awˬ nyi paˍ i teˇ g'aˇ htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ veu laˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ nu ve chaw htaꞈ caˇ tuˬ yuˬ leh yehˬ hk'aw k'oꞈ-e tcuh ve yoˬ. Awˬ ha 11 maˬ, yawˇ lehˬ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Awˬ hkuiˉ peuˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 43, ka naˉ 1 te leh, 45, ka naˉ 27 hk'a gaˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ kawˆ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ maw maw yawˇ hui caˇ tuˬ loˍ la ve pa taw, awˬ nyi paˍ Beˍyaˍmenˍ htaꞈ htawˇ Yoˇsehꞈ geh shiˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yoˇsehꞈ yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto piˇ sheˍ. Yawˇ lehˬ yawˇ hui htaꞈ caˇ tuˬ yuˬ k'oꞈ-e tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve htuˉ pui awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ faˉ taˍ leh, yawˇ ve mawˇ hk'awˇ ve law tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ kawˆ jaˇ leh, yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve hk'e yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ, tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a-o leh, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Beˍyaˍmenˍ htaꞈ k'uˉ taˍ leh, kuˬ hawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui hawˇ baˬ laˇ ve nawˬ hui ve awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ cheˇ ehꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui yehˬ hk'aw k'oꞈ-e leh, awˬ pa Yaˍkoˆ htaꞈ, Yoˇsehꞈ maˇ suhˍ sheˍ. Yawˇ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.